Там увиділа бурянчик, там увиділа, треба го підкласти, там увиділа, мало коло нього глины треба покласти. Но, і я ся завлечу. Ай, но што я не могла прийти. Но, бо ще, но, та то не всі люди. Но. Ай, но. Но, робочасник. Но. Видиш, як її баба любить, а вона, ану на її вже другий киває, та вже другого не ся не дасть. Та й твої був вона. Ай. Но. Так, так, правильно. Но. Вона вже привикла на ваші руки, на ваші голоси. Слухай, я перше лежу там у себе, на тому бідному тапчанові, а вона топ, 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 топ прийшла. А ще я не виділа, де. Лиш ще прийшла там, де ступенька. Но, а ще не видно, де є. А, а, а! Ти розумієш, уже ня зве. Но. Но, та й та кажи ти мені, вже, та розумієш, уже на ня кличе. Но. Но, буйволиця теж кличе мене. Кличе? Но, што, конечно. Якым ти оком? Здалеку. Но. Ага. Таке. Солодке моє. Но. У нього такый дух. Ага. Так, так сильный, таке. Ага, ага. Ага. Здалеку. А коли іщи прийдеш ми близько, вона ще май, го, го, го. Но, вона, коли вона просить, но, їда, вона хоче давати молока, ага, коли вона близько, вона дає такый ніжный звук теж. Но. Ага, ага, таке, ага. Ще май ніжный, май, май. Ага, такый, но, но. А вона рано, коли сердить, я ще пізно не йду, вона сильный, такый рококо, рррр. Штось говорить. Так, мало говорить, там шум, ага, такый, ага, юй, інакый. Там штось, но, знак. Там юй, но, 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 любе моє. Но, і там один з другом ще май много звук. А они собі штось там. Так, ага, там ще інакый звук. А там уже у них межи ними штось таке. Но, а ты, коли ид ним ідеш, ідеш говорячи, ци як ты ид ним ідеш? Я постоянно говорю. Ага, та я сяк. Но. Я коли рано допераю хлів, а то в мене были й коровы, бочкы, врощала, Мішу, я таку красу врощовала. Час не бірую. Я, ты знаєш, я, Мішу, яблок та принесу собі ввечері, щас уже ночі будуть всьо більші. Та ты знаєш, принесу собі корзину, та всю перечиню, то ты щупкы гет, а то всьо на каждый раз, на каждый день уже напарую, кулько тому бочкові. Бо ты знаєш, я тобі вже казала, што у тых щупках у середині, у любых є яд. Айно, оно там, а у скота, знаєш, пак ты знаєш, бо ты так казав з ними, у неї там такый жлудок і гармошка. Айно, а оно набиває ся їй туды, поміж тото. Но. Ай, да. А я кой приходжу у хлів, а они вже подоймуть на мене головы, а я кажу, што як вы спали, што вы дієте, у них очі посвітліють, они ся так уже дивлять на мене. А то і казав тот, хоч што треба любити. Хоч што треба любити, Мішу золотый. Если ты його не любиш, а роботу, є такый чоловік, што він не любить роботу. Ну. А роботу, видиш, треба любити. Што ты, што там будеш? Кивати твою маму? Ні. Они не будуть кивати її. Они не будуть кивати її. Мама ся встає. Ну.